Уьш мышык, эки бала и бир кыз. Мяу. Сав бол. Ой, апчи! Эй, бийбем, савлыкка! Мен тозанъ иснеп шишкирдим. Апчи! Савлыкка, бийбем. А мага сувык тиймеди. Апчи! Какам, савлыкка! Какам, савлыкка! Мышыкларым, сизге сувык тийди ме оьзи? Йок. Йок. Апчи! Апчи! Дурыс айтсанъ, мышыкларым, шишкирип билмеге керек. Неге десенъиз, биз шишкиргенде туьрли-туьрли микробларымыз алыска ушып кетип, башкаларга йыкпага карайды. Шулай акырын-акырын барысы да авырув болады. Мундай халди ясамаска уьшин керек колъявлыкка шишкирмеге. Апчи! Аьли кулга. Апчи! Шимди кайтим. Апчи! Апчи! Эй, колъявлыклар битти. Какам, мурынъды каплап шишкир. Апчи! О, Коржик, акыллы мышык. А колъявлыкларды ташламага керек. Дурыс айтсанъ, сизди сувык алган болса, сизге маска киймеге керек эди. Шунда сиздинъ шишкиригинъиз башкаларга йыкпас. Биз авырмаймыз гой аьли. Аха. Эй, яхшы болган. Сав болынъыз. Апчи! Аьти, савлыкка! Миу, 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 миу.